Hi everyone, welcome back to Bobby's Vlog ເນາະ and today we are here at stadium ເນາະ ເຮົາມາຢູ່ທີ່ສະໜາມກິລາ ເພື່ອທີ່ເຮົາຈະມາເຈີບຸກຄົນຄົນໜຶ່ງເນາະ ເຊິ່ງວ່າລາວເປັນນັກກິລາແລ່ນລານທີມຊາດລາວເນາະ ກຳລັງມາແຮງທີ່ສຸດໃນຕອນນີ້ ບໍ່ມີໃຜທີ່ບໍ່ຮູ້ຈັກລາວໃນຕອນນີ້ ໃນປະເທດລາວເຮົາເນາະ. ສະນັ້ນຕອນນີ້ເນາະ ມາພົບກັບລາວກັນດີກວ່າ ລົດແກ້ວ ອິນທະກຸມມານ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາຈະມາພາທຸກທ່ານມາທຳຄວາມຮູ້ຈັກກັບລົດແກ້ວໃຫ້ຫຼາຍຂຶ້ນເນາະ. ແນະນຳຕົວເອງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ລົດແກ້ວ ອິນທະກຸມມານ ເປັນນັກກິລາແລ່ນລານທີມຊາດລາວ. ປັດຈຸບັນແມ່ນອາຍຸ 23 ປີ. ຫາກໍຈົບການສຶກສາຈາກມະຫາໄລແຫ່ງຊາດລາວ ຄະນະປ່າໄມ້ ສາຂາທ່ອງທ່ຽວອະນຸຮັກ ແລະ ກະຍັງສືບຕໍ່ຮຽນພາສາອັງກິດປີສຸດທ້າຍແລ້ວ ຢູ່ທີ່ວິທະຍາໄລລາວທັອບ ແລະ ກະຍັງເປັນອາສາສະໝັກຢູ່ພະແນກສຶກສານະຄອນຫຼວງ. ໂອ້ ຄືເຮັດຫຼາຍຢ່າງ. ໂດຍ. ຜົນງານທີ່ຜ່ານມາຂອງລົດແກ້ວນີ້ ທາງດ້ານເປັນນັກກິລາທີມຊາດລາວນີ້ ເປັນແນວໃດແດ່ເນາະ ຜົນງານ? ກະມີຫຼາກຫຼາຍຜົນງານທີ່ທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ທີ່ເຮົາສາມາດຍາດໄດ້ທີໜຶ່ງ ຫຼືວ່າທີສອງ ທີສາມ ແລະ ກະຍັງສາມາດສ້າງຊື່ສຽງໃຫ້ແກ່ປະເທດຊາດ ກະຄື ໃນລະດັບອາຊຽນແມ່ນໄປແຂ່ງຂັນກິລາມະຫາໄລອາຊຽນໄດ້ສອງຫຼຽນຄຳ ສອງສະໄໝ. ທຳອິດແມ່ນແຂ່ງຂັນຢູ່ປະເທດອິນໂດເນເຊຍ ປາເລັມບັງ ງານມະຫາໄລອາຊຽນ ຕໍ່ຈາກທີ່ລາວເຮົາເປັນເຈົ້າພາບ. ຕອນນັ້ນແມ່ນໄດ້ຢູ່ສາມຫຼຽນ ລົງຫຼິ້ນຢູ່ສາມລາຍການ ຄື ໜຶ່ງຫຼຽນທອງແດງ, ໜຶ່ງຫຼຽນເງິນ ແລະ ໜຶ່ງຫຼຽນຄຳ. ຕໍ່ມາແມ່ນຢູ່ສິງກະໂປ ແມ່ນກະຍັງສາມາດປ້ອງກັນແຊ້ມໄດ້ ກະຄືໄດ້ໜຶ່ງຫຼຽນຄຳອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ລ່າສຸດແມ່ນໄປແຂ່ງຂັນຊີເກມຢູ່ມາເລເຊຍ ຄືໄດ້ອັນດັບທີສາມ ຈາກການແລ່ນ 1500 ແມັດ. ນອກຈາກທີ່ເວົ້າມານີ້ ກະຄືມີຫຼາຍອັນທີ່ວ່າເຮົາໄປແຂ່ງ ໂດຍ ແຕ່ອັນນີ້ແມ່ນສິ່ງທີ່ພົ້ນເດັ່ນທີ່ສຸດເນາະ. ໂດຍ. ກວ່າທີ່ຊິໄດ້ລາງວັນຂະໜາດນີ້ ຕ້ອງຊ້ອມໜັກບໍ່? ໂດຍ. ແລ້ວກະຊ້ອມ ມີວິທີການຊ້ອມແນວໃດແດ່? ໂດຍ ສຳລັບການຝຶກຊ້ອມນີ້ ຝຶກຊ້ອມໜັກເນາະ ເພາະວ່ານອກຈາກຝຶກຊ້ອມແລ້ວ ເຮົາກະຍັງຮຽນນຳ ໂດຍ ເພາະວ່າຄວບຄູ່ກັນໄປ. ການຝຶກຊ້ອມນີ້ສະເລ່ຍໃນອາທິດໜຶ່ງນີ້ ເກືອບວ່າຢາກທຸກໆມື້ ອາທິດໜຶ່ງພັກມື້ໜຶ່ງ ຫຼື ສອງມື້. ເຮົາຈະຊ້ອມມື້ລະເທື່ອ ແຕ່ວ່າຊ້ອມຫຼາຍໆ ຊ້ອມໜັກໆ ແລ້ວກະຈົບ ເອົາເວລາທີ່ເຫຼືອໄປພັກຜ່ອນ ແລ້ວກະໄປຮຽນ. ຊ້ອມເທື່ອໜຶ່ງນີ້ໃຊ້ເວລາດົນປານໃດ? ຈະເນັ້ນເປັນຫຼັກກິໂລແມັດຫຼາຍກວ່າ. ໃນມື້ໜຶ່ງຈະບໍ່ຫຼຸດປະມານ 15 ກິໂລແມັດ, ພາຍໃນອາທິດໜຶ່ງຈະອັບໄປເຖິງ 100 ກິໂລ. ໂອ້ໂຫ. ວິທີການຊ້ອມເດ ບາດນີ້ ສ່ວນໃຫຍ່ມີແຕ່ເຮົາຊ້ອມແລ່ນແບບນັບກິໂລແມັດ ແລ່ນໄກໆຢ່າງດຽວບໍ່ ຫຼືວ່າເຮົາມີຊ້ອມແບບ ໃນອາທິດໜຶ່ງເຮົາຈະ ນອກຈາກແລ່ນ ແລ່ນໄວ ແລ່ນຊ້າ ແລ່ນທົນ. ໃນພາສານັກແລ່ນເຂົາເວົ້າວ່າ interval training. ອໍ interval training, yeah. ເຮົາຈະເຮັດຢູ່ປະມານ ທິດໜຶ່ງສອງເທື່ອ, ຖ້າຄຸມເຂັ້ມແທ້ໆແມ່ນອາທິດໜຶ່ງລະສາມເທື່ອ. ໂດຍ ໂດຍ. ຈື່ໄດ້ບໍ່ວ່າເຮົາແລ່ນມານີ້ທັງໝົດນີ້ຈັກກິໂລລະ? ຫຼາຍເດ້. ບໍ່ນັບຊະວ່າພັນກິໂລແມັດ, ນັບ 10000 ຂຶ້ນໄປຊະ. ໂອ້ ເພາະວ່າຊ້ອມທຸກໆມື້. ໄດ້ເຂົ້າອູ່ແລ້ວບໍ່ເນາະ? 10000 ນີ້ຕ້ອງໄດ້ເຂົ້າໄປຕວດແລ້ວເດ້. ໂຕທີ່ເຂົ້າອູ່ກໍຄືວ່າອຸປະກອນທີ່ເຮົາໃສ່ແລ່ນກໍຄືເກີບ. 3 ເດືອນນີ້ເບິດແຫຼະ ເພາະວ່າເຮົາຊ້ອມທຸກໆມື້ເດ້. 3 ເດືອນ 4 ເດືອນແມ່ນປ່ຽນຄູ່ໃໝ່. ລົດແກ້ວນີ້ ຂ້ອນຂ້າງຖືວ່າເປັນນັກກິລາທີ່ປະສົບຜົນສຳເລັດຫຼາຍຄົນໜຶ່ງຂອງລາວເລີຍເນາະ ທາງດ້ານກິລາແລ່ນລານ. ກ່ອນທີ່ເຮົາຊິປະສົບຜົນສຳເລັດຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາມີເຄັດລັບອີ່ຫຍັງບໍ່? ໂດຍ ກ່ອນຊິປະສົບຜົນສຳເລັດໄດ້ ກໍຄືວ່າສິ່ງນັ້ນ ສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດໄປແມ່ນສິ່ງທີ່ເຮົາມັກບໍ່? ຄັນແມ່ນສິ່ງທີ່ເຮົາມັກ ກໍບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ເຮົາມາເຄິ່ງທາງແລ້ວວ່າ 50 ເປີເຊັນຄືເຮົາມັກ, 50 ເປີເຊັນກໍຄືວ່າໄປຝຶກຝົນຫຼໍ່ຫຼອມ ເຂົາເອີ້ນວ່າພອນສະແຫວງ. ໂດຍ ຢູ່ທີ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດຫຼາຍແຫຼະເນາະ ບໍ່ມີທາງລັດດອກເນາະ. ບໍ່ມີ ບອກໄດ້ເລີຍ ບໍ່ມີທາງລັດສູ່ຄວາມສຳເລັດ. ຕ້ອງໄປຕາມສະເຕັບ ໄປຕາມຂັ້ນຕອນ. ລົດແກ້ວນີ້ກໍ ແຂ່ງຍາມໃດກໍຖືວ່າແບບຊະນະຕະຫຼອດເນາະ. ບັດນີ້ກໍເລີຍຢາກຮູ້ເຄັດລັບໜ້ອຍໆ ແບບວ່າກຳລັງໃຈຂອງລົດແກ້ວນີ້ມາແຕ່ໃສເນາະ? ກຳລັງໃຈຫຼັກໆສຳຄັນແມ່ນມາຈາກຕົວເອງ ສ້າງໃຫ້ຕົວເອງ ເພາະວ່າຄົນອື່ນບອກໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາບໍ່ເຮັດມັນກໍບໍ່ໄດ້. ສຳຮອງມາກໍຄືຄອບຄົວ. ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ຊຸກດັນຍູ້ໜູນ ໃຫ້ມາຮອດທຸກໆມື້ນີ້. ໂດຍ ບໍ່ມີແບບວ່າ ແບບ ໂດຍ ຍັງບໍ່ມີ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມີເອເຟັກຕໍ່ເຮົາຫຼາຍປານໃດ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ເຮົາມີໂມເມັນທີ່ເຮົາທໍ້ແດ່ບໍ່? ໂມເມັນທໍ້ນີ້ ສຳລັບໄປແຂ່ງຂັນໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ໂຕນັ້ນແມ່ນບໍ່ເປັນບັນຫາສຳລັບລົດແກ້ວ ເພາະວ່າຄັນມັນບໍ່ໄດ້ກໍຄືວ່າປ່ອຍວາງ. ສຳລັບລາງວັນທີ່ໄດ້ມາຕະຫຼອດນີ້ ເຖິງໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ເຄີຍວ່າຕື່ນເຕັ້ນ ຫຼືວ່າເສຍໃຈກັບມັນຫຼາຍພໍປານໃດ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດດີທີ່ສຸດແລ້ວ ຜົນອອກມາຈະເປັນແນວໃດກໍ ເປັນຜົນຂອງມັນ ໂດຍເຮົາບໍ່ໃຫ້ຄວາມຫວັງກັບມັນຫຼາຍ ໄດ້ກໍຄືວ່າໄດ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍປ່ອຍ ໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາມີຄວາມສຸກ. ບັດນີ້ເວົ້າເລື່ອງແລ່ນໄລຍະໄກເນາະ ລົດແກ້ວ ເພາະວ່າແລ່ນໄລຍະໄກນີ້ຄ່ອນຂ້າງຈະເປັນເລື່ອງທີ່ແບບຕ້ອງໃຈ ໃຈອີ່ຫຼີເນາະ. ປົກກະຕິນີ້ແລ່ນໄປປະມານໂລໜຶ່ງ ສອງໂລນີ້ກໍເນາະ ຂີ່ລົດເມືອດີກວ່າເນາະ. ອັນນີ້ແລ່ນແມ່ນ 10 ປາຍກິໂລ 18 ກິໂລ 20 ກິໂລ. ອັນນີ້ເຮົາຄິດອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນຕອນເຮົາແລ່ນ ເປັນຫຍັງເຮົາຄືແລ່ນໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນ? ໂຕນີ້ມັນຂຶ້ນກັບຕອນທຳອິດທີ່ເຮົາເລີ່ມ ເລືອກວ່າ ເອີ ເຮົາມັກກິລາໄລຍະໄກ ມັກໄລຍະນີ້ ເຮົາກໍຄ່ອຍພັດທະນາມາເລື້ອຍໆ ຈົນປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນແລ່ນໄດ້ຫຼາຍກິໂລແມັດເທົ່າໃດແຮ່ງດີ ແຮ່ງມີຄວາມສຸກ ຄິດວ່າ. ແຕ່ສຳລັບຫຼາຍໆຄົນຄິດວ່າກິລາແລ່ນໄລຍະໄກນີ້ ມັນເປັນກິລາແລ່ນທີ່ໜ້າເບື່ອ ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືແລ່ນຫຼາຍແທ້? ຄືຜີບ້ານີ້ແຫຼະ ແລ່ນອີ່ຫຍັງກະດັກກະດໍຍ. ແຕ່ສຳລັບນັກແລ່ນເອງນີ້ ແຮ່ງແລ່ນຫຼາຍເທົ່າໃດແຮ່ງຮູ້ສຶກວ່າມັນມີຄວາມສຸກ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດໃນສິ່ງທີ່ເຮົາມັກ ຄືໄປແລ່ນ 21 ຫຼັກ ແຂ່ງຂັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າ ຮາຟ ມາລາຕອນ ອັນນີ້ດີສຸດໆເນາະ. ໂດຍ ຟັງການອອກສຽງເນາະ TH ໂດຍ ມາລາຕອນ ມາລາຕອນ ໂດຍ ອອກສຽງ TH ໃຫ້ຖືກຕ້ອງ. ໂດຍ ເພາະວ່າມັນໄກນະ ນອກຈາກໄກແລ້ວ ເຮົາຍັງແຂ່ງກັບຄົນອື່ນອີກ ຢ້ານຄົນອື່ນມານຳຫຼັງ ແລ້ວເຂົ້າໄປ ທັງແລ່ນ ທັງເມື່ອຍ ທັງກົດດັນຫຼາຍໆອັນຕໍ່ຄວາມຄິດເຮົານຳ ເພາະບາງຄັ້ງກໍຄິດໄດ້ ແລ່ນໄປຮອດເຄິ່ງໜຶ່ງ ຄືໄດ້ 10 ຫຼັກນີ້ ຊິອອກບໍ່ ຫຼືຊິໄປຕໍ່ດີ? ຫັ້ນແຫຼະ ມັນເປັນສັດຕູ ໂດຍ ຕໍ່ຄວາມຄິດເຮົານີ້ນະ. ເຮົາຈັດການຍັງໄງ? ເຮົາກໍຄິດໃນສິ່ງທີ່ຄິດແລ້ວເຮົາມີຄວາມສຸກ ຄິດຫາຄອບຄົວ ຄິດຫາທຳມະຊາດຄົນອອກຂ້າງ ກຳລັງໃຈແບບມາໃນທຳມະຊາດເອງເລີຍ ເຂົາເອີ້ນວ່າແຮງຮຶດ ໂດຍ ຂັ້ນສຸດທ້າຍ ໂດຍ. ມາຮອດນີ້ເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍຄືຊິຢາກແລ່ນມາລາຕອນແບບລູກແກ້ວແລ້ວເນາະ. ອ່ະ ດຽວເຮົາຊິໃຫ້ລູກແກ້ວເນາະ ສອນວິທີການແລ່ນທີ່ຖືກຕ້ອງໃຫ້ພວກເຮົາ. ມາ ກ່ອນອື່ນເຮົາຕ້ອງເຮັດແນວໃດ ຖ້າເຮົາຢາກເລີ່ມແລ່ນ? ໂດຍ ກ່ອນອື່ນໝົດ ທີ່ເຮົາຈະເລີ່ມແລ່ນໃໝ່ໆ ຫຼືວ່າກິລາປະເພດອື່ນໆນີ້ນະ ເຮົາຈະຕ້ອງມີການວອມອັບຮ່າງກາຍ ມີການຢືດເສັ້ນຢືດສາຍ. ສອນວອມອັບຄ່າວໆກ່ອນແລ່ນໄດ້ບໍ່? ໂດຍ ວອມອັບຄ່າວໆ ກໍຈະມີທ່າເບສິກ ເບສິກ ທ່າເບສິກ ກໍຄືວ່າ ເຮົາຈະມີການຢືດແຂນກ່ອນ ອ່າຮະ ນັບ 1 ຮອດ 5 ຫຼື 1 ຮອດ 10 ປະມານນັ້ນ ແລ້ວເຮົາກໍຈະປ່ຽນເບື້ອງ 1 ຮອດ 10 ເພາະວ່າໂຕນີ້ມັນຈະຊ່ວຍໃນການຫຼຸດຄວາມຕຶງຂອງກ້າມເນື້ອ ເປັນການຜ່ອນຄາຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ແຂນແລ້ວເນາະ ໂດຍ ຈະເປັນຊ່ວງລ່າງ ຢຽດຂາ ຢຽດຂາ ຮຶບ ໂດຍ ຕ້ອງຕີນ ຕີນນຳບໍ? ໂດຍ ເພາະວ່າເຮົາຈະບໍລິຫານຄໍໄປນຳເລີຍ ຄໍຕີນ ແລ້ວກໍຄືແນວນີ້ ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າພິທີກອນສະດວກບໍ່. ມັນຄືບໍ່ນິ່ງນະລູກແກ້ວ. ຕ້ອງຢືນເນາະ ໂດຍ ໂອເຄ ແລ້ວກໍ ໂດຍ ປ່ຽນມາເປັນເບື້ອງນີ້ ໂດຍ ໂອເຄ ເວລາເຮົາບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນກໍຊ່ອຍໄດ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ຫຼືວ່າເຮົາຢາກໝູນແອວຮ່າງກາຍກໍໝູນ ໂດຍ ໝູນໄປໝູນກັບ ນັບ 5 ເທື່ອ 10 ເທື່ອ ກໍແລ້ວແຕ່ຜູ້ມີເວລາຫຼາຍ ໂດຍ ເຮັດຫຼາຍເທົ່າໃດແຮ່ງດີ ເພາະວ່າມັນຊ່ວຍຫຼຸດຜ່ອນຄວາມຕຶງຂອງກ້າມເນື້ອເຮົາ ໂອເຄ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍເຊັກເບິ່ງວ່າຄໍເຮົາ ຄໍດັງກອກໆແກກໆບໍ່? ມັນດັງໄດ໋ນີ້ນະ ມັນດັງ ໝູນ ປົກກະຕິ ຄັນມັນດັງນີ້ຖືວ່າເປັນຈັ່ງໃດ? ນ້ຳມັນຄໍເບິດ ດຽວບັດນີ້ຈັ່ງໃດຕໍ່? ແລ້ວກໍເລີ່ມແລ່ນ ເລີ່ມແລ່ນໄດ້ເລີຍ ເນາະ ເລີ່ມແລ່ນໄດ້ເລີຍ ຄັນຊິເລີ່ມແລ່ນເດ ບັດນີ້ເຮົາ ວິທີແລ່ນທີ່ຖືກຕ້ອງ ເຮົາຄວນຈະເປັນຈັ່ງໃດ? ເຮົາຕ້ອງເຊັກອຸປະກອນການແລ່ນຂອງເຮົາກ່ອນ ສາຍເກີບມັດດີແລ້ວບໍ່? ໂດຍ ມັດໃຫ້ແໜ້ນ ໂອເຄ ເກີບເຊັກຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ ກຽມໄປໄດ້ ເລີ່ມແລ່ນເລີຍ ເລີ່ມແລ່ນເລີຍເນາະ ໂດຍ ແລ້ວປົກກະຕິເວລາແລ່ນນີ້ ເຮົາຕ້ອງເອົາສົ້ນຕີນ ເອົາປາຍຕີນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດລົງ? ຖ້າຊິໃຫ້ດີຄືເອົາກາງຕີນລົງໄປຫາປາຍຕີນ ໂດຍ ໂດຍ ເພາະວ່າມັນຈະຊ່ວຍໃຫ້ເຮົາແລ່ນໄດ້ໄວຂຶ້ນ. ຈັ່ງໃດມາຈັ່ງໃດຂ້ອຍໄດ້ເຂົ້າທີມຊາດ ແລະຢູ່ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ກໍຄືເມືອງປາກເຊ ອໍ ສະໜາມກິລາແຫ່ງນີ້ແຫຼະທີ່ເຄີຍຈຸດປະກາຍໃຫ້ກາຍມາເປັນນັກແລ່ນຈົນເຖິງປັດຈຸບັນນີ້.